La neumonía es una enfermedad que afecta a los pulmones, es contagiosa y puede transmitirse por partículas cuando tosemos o estornudamos. Puede ser muy grave y es la principal causa infecciosa de muerte en niños en todo el mundo. Los signos son respiración rápida, tos con o sin moco, fiebre, dificultad para respirar, color azulado en la piel, entre otros. Se puede prevenir colocándose las vacunas, dar lactancia materna exclusiva, lavarse las manos con agua y jabón, no enviar a la escuela si hay gripa y usar tapabocas en niños mayores de 2 años. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü neumonía achecheru'u aa'in münakat, ayuuikat atüma süsoso wayuu, tepichi, laülaayuu, tü kanainkat jia wane'ewairua nakua. Süpüla jütüjaain aa'u tü shonoi achecheru'usü naa'in, motsosü saa'in tepichi, isasü süchiki süsanalüin saa'in, eeshi süpüla ouktüin wane jintüi müin aka mantajüin naa'u maalü sütüma. Tü jütüjaainjatü aa'u wane'ewaire jukua jiakanairua sünainjee tü ji'rakat nanain tepichikana, motsole naa'in otta isale nüchiki asanalaa naa'in, jülü'üjamaatüinjana jünain ji'raje'erüinjachin nia. Otta müsia kottüinjatüin tü nümakuunasekat. Otta wane jintüi motsoyuu ji'rüle shunulin nia, jüchuje'era waneepia, nnojo jüsütüin nüchira nuulia. Otta jüsirüle nia wüin, otta julojirüle najapü waneepia na tepichikana süka jawon. Nnojo jüjütüin sünain ekirajaa wane jintüi shunuire nia. Nülatirüi nuulia suulia piama juya ke'icheerü jütüma.